Đây là lời sứ đồ Phaolô kêu gọi hội thánh Êphêsô: Chớ nên ăn ở như người ngoại đạo. Mong rằng hội thánh chúng ta năm mới này, đừng có người khác nhìn mình giống như người không phải là người tin Chúa. Lah ôh nâm phung bơh di uănh he tâm ban ma phung mâu chroh. Nti dơm gâp ngơi lah oh nô, ôp chu khăl hŏng năm he. Têng rêng ma nau, bu nau sai, oh ma nô, kônh ma va, nar aơ. Lŏng Krist mĭn i nơm, gâp kơi bri ma kon ta. Hŏng gĭt nar aơ mê. Oh nô nơm, jêng khân phung tâm nuih, jêng khân phung tâm khek, jêng khân phung tâm ganh, jêng khân phung tâm rlăp. Thì păng kơi bri, gâp kơi bri păng kơi. Thì năm he aơ, tâm kan bu sơm trăng năm he, năk sa he, jêng năk sa sŭt. Ê, ơt ma hên tâm kơi bri kơi. Ngăn mê, gâp lah ma păng. He, lah pŭn êng êng tŏk. Ƀiălah nuih n'hâm he nơh. Em nha he uănh jêng bơh di phung chroh ma Kôranh. Ƀiălah phung uănh he, phung êng uănh he, nơh phung i he lah păng gŭ ngao tâm ban ma phung mâu chroh. Tâm ban ma phung mâu chroh bah. Tâm kôh ƀai ơm, tâm năk ƀai ơm, tâm rak ƀai ơm, tâm sai ƀai ơm. Ur tay, rma i sai, sai tay, rma i ur tâm băk ma me ma bơ̆. Anh gâp sai kơt đŏng, ur sai kơt. Bunong he geh ƀon, ur sai me tâm moh săk. Geh ƀon mâu tâm moh săk. Lah tâm moh săk nê, geh ƀon tâm moh săk mâu nuih. Geh nuih ur sai, geh ƀon nê mâu tâm moh săk. Lah păng lĕ geh kon nê, lah kơt che thma, lah che thma gĭt. Ê, ƀai ndơ bơh Jimi, lah bơh Jimi gĭt. Ê, ƀu hôm moh tâm trao. Lah ur păng moh, lah tâm trao, mâu si kô̆ ê moh săk hăn. Geh đŏng ƀon hên, ƀon di năr. Ni geh ur geh sai, lah geh kon geh sau. Hên hăn khâl ta nau gâp. Ai hăn mê nê yơ, nê, yơ, yơ kônh, nê, ƀon hên, yơ. Bơh gĭt ntŭk sau lanh gâp ta oh mê. Jêng lanh gâp sai ta nơh. Lah ma lah ta bơh gĭt ntŭk sau nau mê gâp ta. Jêng gâp iăt hi gâp hơlăn păng mâu. Yơ nơh, nê ur sai ma lah yơ. Gâp pah lah. Ê, moh săk nau nê, ê, lanh. Ê, păng nê geh ur geh sai lah gŭ ranh đŏng, tâm moh săk kơt ri. Gŭ hăn lah ƀon chom ma kơt ri đŏng. Păng ri pô ôp păng jêng lah va, geh phe ôp păng lah va, va huănh. Lah mpeh ma chô prăm lah ôp nê va huănh. Kônh huănh. Jêng lah moh săk kơt ri, yơn geh tâm ban đŏng. Yơn ma he Bunong đê̆ dơm. Ê, moh săk. Păng lah moh săk nê mâu ueh ma he. Ưt ma kơt ri, gĭt kơt ri đŏng kơt ri, oh nô ma bơh. Mâu lah bình thường. Lah che châu păng, lah che păng, lah che nê tui tah păng. Lah chu seo, lah păng geh kon, lah ôp păng mâu ôp chu seo jêh. Có thể là đặt tên, tên con của ông, chúng ta thường gọi như vậy. Nhưng mà không những là điều này đơn giản, mâu knŏng he uănh dê a păng nơh bu, he uănh păng dơm dơm, mâu păng geh nau jê̆t êng lŏng. Tâm trong jê̆t ma pơh a. A nô gâp ŭch lah he. Mâu mân ya lah nau rêh mhe tâm Kôranh. Nau rêh mhe tâm Kôranh Brah he nây, lơi ta gŭ ngao trao sai tâm ban ma phung mâu chroh. Nê i jêng, mâu mân ya lah nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. Mâu bu ya khân may jêng lah phung chroh ma Kôranh Brah, rêh khân ơm he. Tâm kôh khân ơm, tâm năk khân ơm. He lah păng tâm mưch, tâm rmot khân ơm, tâm soh, tâm rleh khân ơm. Uănh reng, reng, jot khân ơm. Ê, hăn trong mir a trŭt, hăn trong ba a trŭt. Jêh ri bĭch mâu răm, tâm mâu răm. Bunong lah nê: Ôi, tâm jăn măng tâm sreh, ueh ke tâm lŭk. Ri Bunong he ueh ndrĭng: Moh jang Bartimê nê, ndri nê pa păng pe. Ƀon păng trŭk lah: Păng pe rtoh, Bunong. Kơt nđa păng pe ngăn, oh nô ngăn. Uănh kơt nđa tât ti ma nar i lĕ nhŭl ri, lĕ tâm chĭn ta đê̆ ri, mâu hôm chrê kôk chrê vơng ưt ma rveh brŭt pôch khay. Bu mâu bu nau ta măt rveh, nhŭp ta. Ye, kơt nđa gĭt rveh pôch khay. Kơt nđa njrăng. Mâu dơi dŏ hŏ. Dôk ta măt nau rveh. Tât pôch khay rveh bri. Ncho păng dăn, ncho păng ăn ôh jêh. Lah păng ăn nê, jêh ma lôch ŭm lôch ntô păng tâm thiang nê, dăp vơng, dăp kan, tât bu trong, tât ndrăng ta ri. Mâu hôm păng chrê kôk chrê vơng, mâu hôm păng chrê he kalơ nê. Păng nchuăt, păng pe. Ri tât rveh păng brŭt. He jêng kon đih, păng nui oh nô. Kôranh Brah mon he, nau he sah. Mâu ôh păng mon he, kơt mâu măt dôk. Giờ Chúa không gây dựng chúng ta giống như là khỉ. Khi mà chó đưa cái miệng là anh em sẽ thấy sợ nhất là sợ rắn. Tức là cái, Hy Lạp nói là he saw, he neng saw. He saw là saw gơm, he uănh tay. Ri Kôranh Brah mâu jêng he ôh, he nơm bu rup kơt mpô mpa, sŭr saw. Tŭ Brah. Nau he mra sanh. Kôranh Brah jêng he tâm ban ma rup pa nau. Jêh ri nau ăn nê. He jêng nau may, ăn nê, ăn he gĭt lơi he gŭ ngao krao sach kơt bunuyh mâu chroh. Đó là một cái điểm chốt cho đời sống thuộc linh chúng ta mỗi người. Mong rằng mỗi người, mỗi gia đình, vợ chồng, con cái trong gia đình chúng ta nên xây dựng bằng đức tin mới trong Chúa. Tâm ăp nơm he, vah vơl, kăp gân, dâk njêng, nau chroh mhe tâm Kôranh Brah, gay ma he gĭt mbu he jêng. Lĕ ôh bu saơ nau rêh jêng he nar aơ. Chroh mâu hoi chroh lĕ, rŭn mâu hoi rŭn lĕ, lah dơm i ngôk ngok ri dơm. Ê, rŭn đă he, kha chơ bŭn, gâp i am chroh. Hơ bu lah chroh ngôk ngok. Ê, bu lah chroh ngôk ngok ri dơm. Cần gì đi nhóm, tôi đi tin Chúa lâu rồi. Muốn đi cũng được, không đi cũng được, nhà thờ tôi cũng biết mà. Đâu cần phải gọi, đâu cần phải thúc đẩy. Nhưng mà tôi tin Chúa đã lâu năm rồi. Nhưng không ngờ cái thuộc linh của họ mỗi ngày đang nguội lạnh. Và mâu năl ôh nau chroh păng nơm bu hăp păng năng ngăn ôh tâm rêh jêng păng chroh ơm. Năng ai têh kuŏng tâm nau rêh jêng phung chroh. Và nau chroh i nê tâm păng, păng mâu năl ôh. Na nau ji lĕ, mâu nau ji bu nau ngăn sai. Nau ji klom, ji ngăn bu sai. Ji lah păng ji leh. He gĭt i yau hên ji leh. Ji lah păng ji jâng, ji ti, ji brăt, ji suan, ji ao, ji ri he dơi, i bu gĭt nau. Chỉ có khi là chúng ta, bác sĩ đến khám thì chúng ta mới biết là giai đoạn cuối là bị gan. Hôm nay nhiều người chúng ta không nhận ra là âk phung chroh he nar aơ, mâu năl nau ji i nê tâm nau chroh he nar aơ. Rất nhiều người, rất nhiều tín đồ ngày hôm nay không nhận ra cái đức tin mình ngày hôm nay đang nguội lạnh. Chúa biết, Kôranh Brah gĭt nau chroh he nar aơ. Geh âk phung chroh he nar aơ, nau chroh nê jêh, he nau mâu năl, he nau mâu sai. Là Kôranh Brah sanh. Chúa biết mỗi người chúng ta đức tin đang ngồi đây. Chúa đang, tức là Chúa rất buồn thấy hội thánh và con cái của Ngài không có đức tin sốt sắng. Kôranh Brah ngot ngăn, Kôranh Brah rwi ngăn, mày làm non ư. Păng jêng he, păng mon he, păng kon he. Lah he geh kon prao ơ, kơt jêh ri. Lah kon he dâk ôi grôch, kôh măt, ndrăp lăk ndrăp kan, sĭt măng grôch, bĭch dơm rngăt. Jêh ri rêh nây oh nây nau păng, blau tâm nkoch bri, gơm rap gơk. Ma mê̆ mbơ̆ maak ma ngo. Maak. Maak nây. Lah mê̆ mbơ̆, lah oh kon he prao ơ. Ăp nar ma tâm janh drêu, drêu. Ôi, dô na măng, măng, ma na ngo. Tâm điện thoại nây dơ, tâm text. You is not help me. You is no good. You is ugly. You is stupid. Everything. Tâm phone nây dơ, tâm text. Kơt kon prao lah geh nau ôn, mhôm bĭch hên, bru ma hên, brai. Klăng, klăng, klăng. Tâm lăch tâm phone nây gơm. Alah tâm group family nây. Ê mê̆ mbơ̆, ô, kênh YouTube lah, ô, linh hăt ba phone nây ha. Mô bĭch mô en, tâm tât jêng mô, như vậy, mô chao, ơi, ba phung tu hông dăng. Mâm ê mê̆ mbơ̆ he. Đăp mpăn ma đŏng lah oh kon u ah kơt. Mô geh lah đăp mpăn. Kơt nây đŏng Kôranh Brah. Đức Chúa Trời chúng ta là đấng yêu thương. Mà chúng ta sống với nhau thì chúng ta lúc nào cũng tranh giành, đố kỵ, ghen tị với nhau thì làm sao cha chúng ta trên trời vui được? Lah he geh kon. Lah kon nây ăp nar tâm jrel dăng ngan păng. Ma mbơ̆, mê̆ mbơ̆ he mâu maak ôh. Kơt nây đŏng Brah Ndu. Uănh nhih Brah he. Uănh phung chroh he. Lah phung chroh he lĕ rngôch tâm rnglăp ndâk njêng nhih Brah. Tâm rnglăp tâm gop, tâm nau, lah păng têk ndrêng, gŭ ngao krao sach. Ô Kôranh Brah khŭt nau ueh ngăn. Lah phung chroh he ndrăng he nơh. Njrăng reng jô nê lah păng, bu nơh lah. Gâp a mô ueh bu uănh nê. Nê bu nơh lah sa tĭng reng. Meng măt bu uănh. Lah sa tĭng reng nê, lĕ nau ê jê̆ ta nê he đŏng. Lĕ nau ê têh ta nê he đŏng. Ri lah ê ngot săk ê he. Sa tĭng reng đŏng gâp a ê. Bu nơh lah đŏng sa piăng glah. Mâm lah ta. Lah sa piăng glah nê rpah bơr bu. Bơr nkoch bri, nkoch nau bu nê mâu lôch. He rpah dơ̆. Tơ lah gâp, bơ̆ Eva nkoch bri, ê jêh bơ̆ Eva mâu ŭch gơh he nơh gŭ nê. Ê, ta a lah ri dơm jêng. Ê, mâu lôch. Ê, dâk ma ê du huê đŏng. Ma lĭn ta rê hơ. Ê, jêh, kơt hăp đŏng ma. Jêng lah đah dơm. Ma lĭn ta rê, kri đŏng kơ bê lah. Ê, ndri, ma lah kơ bê du huê, bơ̆ Eva, du huê mâu, mâu. Kơ bê ndri đŏng. Ưt ma lah ma iăt nê, tâm iăt jêng lah lơn. Trong jê̆t pham jê̆t sĭn. Mâm bơh nau nây luh tâm he. Ma yor lah nau rngơi jêh lah. Bơh nau luh mâl gŭ tâm khân păng. Nau luh mâl gŭ tâm khân păng. Ma yor nuih n'hâm. Krăng, ri dĭng nau mĭn khân păng hŏ. Gŭ ngai đah nau rêh Brah Ndu. Ri nau luh mâl gŭ tâm he. Yor lah